Nkugwata ugeni kairi, muntu wangu, kiri mubango jwa Cietu, na KamaNu Ntuitumwari. Njuno ya narua. Iugu ritiambi ritigijaga njuki. Mumiru arauga. Ngugi utitite mathuganyone jaku, ija njarene ciaku, na yonwa, uti ngugi uraita. Na kaingi, antu bakenda kwambiria untu, irethirwa i biashara, irethirwa i gucoka cukuru, kana i kwa muciari umwega, kana kugurwa, kana mbi, bambaga kuuga, "Tiga mbitere mwanka untu buna bukarike." Ja mono mono ukenda kwambiria biashara, ka mpambirie ncwe nkongi kana capital. Indi ukethira rimwe kiria ukwagite ti mbeca, ni ithugania na ikinya riria ria kwambiria buria. Ikio waigire Mumiru akiuga atiri, "Iugu ritiambi ritigijaga njuki." Utiambiria kwona maciara mbere waanda. Uguo nukwigua. Utiambiria kwona mpumio utiambite gwita wambiria buu ukubatere kwambiria. Kwou, kethira nukwenda njuki ciija, ita iugu nyomba, ndio ita uritere, na uriambe. Uma gitandene, uma gitine, untu buria ukwendete kwambiria, ndio ubwambirie, niuntu iugu ritiambi ima ritigijaga njuki. Ibwega niuntu bwa kugwatanira nani. No kuurirua gu subscribe na kuinya gakengere au kenda njuno ingi ya Kimiru yeja. Umba inya gwa kwaria Kimiru ca rururuku, uti kwaria Kimiru uu tu kia njunju, ukiaragia Kimiru kia njuno, kenda njuno ingi cieja, umenyithua i kamacini gaka ugwete na njara. Nkanya kiongozi.